Mejuah-juah perpulungen Tuhan, i ja pe kam ringan kerinana. I bas kesempaten enda, kita ersikap ka guna bahan PJJ tanggal 12 seh 18 Juli, alu bahan si nibuat i bas kitab Job 14, Job bindu 14, ayat 13, bagenda nina, "I bas doni kalak matelah buniken aku, bunikenlah, seh enggo lepas rawandu, jenari tetapkenlah sada paksa si tertentu i ja ingetndu ka mulihi aku." Kekelengen Tuhan, bahan PJJ-ta sekalenda ibabai kita ku bas ngangkai kerna sada bentuk teologi si ipahami gerejanta, e me doni kalak mate. Sada hal si harus isadari bahwa manusia i bas perdalanen kegeluhenna, tentu ia pasti ndalani si igelari kematen, ya, ia pasti ndalani si igelari kematen. Engkai maka manusia mate? Tentu banci sikawitken ras kinata kegeluhenta, ya, kinata kegeluhen, kepastian kegeluhen bahwa manusia pasti akan mati, ras arah kematen e, adi rikutken konfesi gerejanta, maka i bas kalak si enggo mate, maka ia bengket ku bas sada ingan si igelari doni kematen. Ras e hampir setiap minggu si belasken i bas pengakun kinitekenta. Tiap minggu ninta, "Yesus nusur ku doni kematen." Maka bas perdalanenna manusia, kenca ia mate, maka ia kerina tendina ibaba ku bas doni kematen, seh maka nimai ia guna ipekeke Dibata, ras i bas kekekenna pagi, adi rikutken konfesi gerejanta, i je me pagi ia ngaloken kula si mbaru, ngaloken kula si mbaru. Nah, penungkunna kekelengen Tuhan, tentu kai kin doni kematen? Kai kin doni kematen? Nah, menarik, bas buku PJJ-ta pe enggo ibahas, maka Calvin, ya, GBKP me, Gereja Calvinis, menjelasken bahwa lit igelari kenca kematen e intermediate times. Artina, adi sibahan bahasa Indonesiana, ya, lebih kurang banci ikataken ruang menunggu, ya, intermediate e, ruang tunggu, ya, ruang menunggu. Engkai maka Calvin memakai konsep enda? Ya, harus isadari bahwa lit piga-piga pandangen kerna doni kematen enda. Lit si memakai istilah soul sleep, ertina i ja je tendinta tunduh, tunduh, ya, tunduh. Calvin justru memakai sada istilah si sedikit berbeda. Dia memakai istilah intermediate times guna memberikan sada perbedaan pandangan kerna situasi kenca kalak mate. Adi soul sleep e, teologi si iangkatna e me kerna jiwa yang tertidur, si lanai ngelakoken kai pe. Sementara adi intermediate times, Calvin, ia mengangkat kerna peristiwa kalak bayak ras Lasarus si pengemis, si ialo-alo i bas ampu Abraham, ya. Jadi, menurut Calvin, setuhuna ia lit kesadaren i je. Nah, kekelengen Tuhan, adi bahanta Job, kata si pakai i bas doni kematen e me Seol, ya, Seol. Enda megati ipakai i bas padan si ndekah, si ncidahken maka manusia kenca mate, ia lit ka inganna pulung, ras bas inganna pulung e, e me si igelari sebagai Seol. Jadi Seol e, kata si pas memahami adalah tempat berkumpul, ya, tempat berkumpul. Harus isadari maka bas padan si ndekah lenga bo terbentuk kal konsep surga neraka. Bas kita nge kalak Kristen maka lit Seol atau doni kematen, ras kita bas doni kematen e labo ka kekal, sebab kita i je fungsina nimai kerehen Yesus pedua kaliken, kerehen Yesus pedua kaliken, ras kerehen Yesus pedua kaliken e mbabai kita ku bas dunia yang berbeda lagi, e me surga ntah pe neraka man kalak si la tek man Dibata. Jadi, bas konsep Seol, rikutken padan si ndekah, e ingan pulung kalak si enggo mate, ya. Je me pulungna kalak si enggo mate kerina, ya. Je me inganna pulung kalak si enggo mate kerina. Nah, lit ka teolog, umpamana Berkhof, rusur memahami bahwa Seol e wilayah kematian, kubur, dan neraka. Jadi, bage ka me si pahami sekalak teolog si tergelar Berkhof, ya, bas sada tulisenna. Kemudian, harus ka sisadari bahwa lit ka bas padan si mbaru si gelari Hades, ya. Hades, e pe banci iertiken tempat sesudah manusia meninggal. Bas padan si mbaru kata Seol e ipakai kata Hades, ras Hades berarti alam maut, ya, sebagai tempat tinggal semua orang yang sudah mati, dalam terjemahan baru diartikan dunia orang mati. E pe bage iartiken. Jadi, lit dua kata si hampir seri maknana bas padan si ndekah, e me Seol, si peduaken Hades. Ras bas bahasa Yunani pe lit ka Firdaus, ya, taman atau kebun. Jadi, bas 2 Korintus 12 ayat 4 misalnya, Paulus memakai kata menggambarkan tempat tinggal Allah. Ya, i je me ingan Dibata tading ras. Adi singet peristiwa salib, i ja Yesus pe asum isalibken ras dua kalak, Yesus ngataken, "Situhuna bas wari enda kita enggo ras i Firdaus." Jadi, Firdaus e, e pe gambaren maka lit ingan si sikap man kalak si tek, si igelari pe Firdaus, tapi langa ka bo je surga e, bage me kira-kira dirikutken pengertian analisa teks ras kata-kata. Nah, kekelengen Tuhan, lalu apa yang bisa kita pahami dalam PJJ-ta sekalenda arah doni kematen enda? Si pertama, nuatai arah bahan PJJ-ta sekalenda si pemena, gelah namin kita kerina perpulungen sadar bahwa ternyata kalak si enggo mate, perlawesna e me lebe ku doni kematen, langa bo ku surga. Sebab dalam pengakuan iman rasuli si belasken kita tiap minggu, kita meyakini maka reh denga me pagi Yesus guna ngerunggui kalak si nggeluh ras si enggo mate. Berarti kalak si mate pe gundari, ia pe ertima denga. E kap maka bahasa Calvin ndai mejile kal, intermediate times, waktu menunggu. Ia pe nimai, bali bagi kita si sangana nimai kerehen Dibata pedua kaliken. Lebe. Jadi, adi lit denga kebiasaan-kebiasaanta guna ngataken maka ia enggo masuk surga ras si debanna, situhuna secara teologis lit je kekeliruan. Sebab kalak si enggo mate, khususna kenca Yesus nangkih ku surga. Sebab kenca Yesus nangkih ku surga, bas catatan Alkitab, lanai lit kalak nangkih ku surga. Maka mulai jaman si ndai harusna kerina sangana nimai kerehen Yesus pedua kaliken. Jadi kalak si mate, ia lit genduari bas doni kematen. Penungkunen si peduaken, refleksi peduaken adi bage, erkai bas doni kematen. Nah, bas teologi gereja-gereja si deban, khususna gereja Katolik, lit memahami bahwa Seol e jadi ingan penyucian. E maka i je banci denga ia ipesikap ras si debanna. Bas kita gerejanta GBKP, Seol e doni si mbaru ras tentu lanai lit keterhubungenta rasa. Lanai lit keterhubungan ras ia. Jadi, alu bage, doni kematen, intermediate times, tidak lagi merubah apa-apa. Maka, lanai bo kita ertau-tau, lanai bo kita ngerana ras kalak si enggo mate, sebab lanai lit keterhubungenta ras ia. Ia enggo punya dunia yang baru, bage ninta doni kematen ndai, ras ia je sangana nimai kerehen Dibata pedua kaliken. Lalu, si peteluken kakap kami, si perlu kari je ras-ras kita pe ngangkaisa, maka kalak si bengket ku doni kematen, ia situhuna, adi rikutken konfesi gerejanta GBKP, lanai lit usaha untuk banci ndatken keselamaten guna dirina pe, sebab ia enggo berada pada waktu menunggu. Maka, adi kin jadi bahan refleksita si peteluken, genduarilah si pekenaken abanta, si pesikap-sikap kegeluhenta, gelah alu bage pagi asum reh Yesus pedua kaliken, bengket kita ku bas doni si peempatken, surga kegeluhen si rasa lalap. Enda me sitik tambahen man banta kerina, Tuhan masu-masu kita kerina. Bujur.